Acha, khe, chung social media wo nung no nuhsao wo nini rnai risa chih ye tatma khe mo. Khe abo ni sa detail khe sa sa nai ra di, tma bre bre khe songlai thanng mi, tata bre bre khe sosouh mi, khe brao ba rape ni choungphi mde ong no ong ya khe, emne kchang bai khe ro ni baihkhouh anaima khe phai mde ong ya khe, ktung bai khe phai mde, chung emne naimo bai la suh so detail khe sisouh ya mba ye. Sisa uaingsouh ye, tma tma so khe yagphi ha, tata bre khe sosouh waphi ha, abo no sisa detail khe sa ye nara de tui. Bru News YouTube channel bo nai ye tongnai nrao joto no skangther wo ang khaphang khakchangmo yaphaih ou. Khe taoh wo ang ro bahcha tongmo khe Moingtang para hingmo zaga sei. Lai thanngnai yo je chomokar khe ye chung gonthona nuhmo zaga sei bo khe. Are ba panda wo joto sisouh ya nuhsouh ya mma mpha takhum khu rao no, tma ba panda wo bo jama gonthona ro wo le souhphaiphi ha. Abo no sisouh anaima ba panda wo taoh wo ro wo ang kauma salaima nrao joto khna di, nrao joto nai ye tong di, paisouh ya ni nrao nai ya ha sing khe mchi yag nai hing ye nrao joto no request khe ou. Acha, khe taoh wo, bo aini yagra khaoh bai bahcha tongnai hanauma bini mmung rao le ang sisi ya, bung sa nai. Khe ta khe taoh wo ro zaga wo chung tongphaimo khe Moingtang para hingmo zaga sei. Lai thanngnai yo, chung social media rao pho no nuh ou. Bo zaga betha khe viral ong ye thanng ha, ma bre khe viral ong mi hing khe kaham poto khaoh bai khe ye viral ongmo le no ong ya. Himba are phi pho hamyama khaoh bai khe ye viral ong thanngmo chung nuh ou. Are ong mi boro wo, ake nching yo chini Bru tongsa phaimo zaga no tini forest department rao phai ye, ruhkhuh phai ye, bo zaga nching yo seihla ni hing ye, chomokar khonglaimo chung bulai touhlai onglaimo rao pho no chung nuh ou. Are ba panda wo bo no khupor kaham khe chung sisouh ya mba ye taoh wo. Bo ni detail sisouh anaima ba panda wo taoh wo Bru News special dei khe ye taoh wo chung bo hanauma ni mkhu nching yo khnalai nai. Uaingsouh ye nini mmung no sa sari nai ra. Aini mmung khe Rangkhoiti Reang. Rangkhoiti Reang ne? Khe boro wo nrao joma wo tongmo bo simsuh so kaha no? Chung le ro wo tongmo le ayong bura ni mpha ksungha, ayong bura ksungha, achu ksungha, apa ksungha, ta chung bsa rao ksungha, char ksung tong ha. Ksung broi ksung ba tui ha ma, boro tongmo khe. Khe boro wo nrao ma tongmo le, nrao ni thing yo le lekha putro rao le kagos putro rao le tong tong pai klái? Tong ou, hing khe ar khe chung char ksung tong sa phai ha. Hing khe 2008, 2009 yo khe, CPM sorkar ro TSR busa busa ye, TSR busa busa ye blung brouh no chári mi, khairi mi hing ye kosto khe ye. Aphuh pho are no rnai rcheihmai ya, rsa cheihmai ya khe ma khaihlai ja ou. Akhe ong ye tongmai ya, baoh ye, hajra para wo je para kto wo se, phai di, ding pho kchang phigra si hing ye, chung se thanngja ha being para wo nouhthai saing ye, chung no pho toing jagra di, nrao nouhthai yo chung pho tongmai ya le jala jontro na hing ye. Akhe tonglai ja ha hing khe ta khe, aro le chini zaga bu kroi ja, jobin bu kroi ja, chini zaga se thannglai si na phai di, juk juk tong sa phaimo chini zaga wo no tonglai na hing ye chung phai ja ha. Phai ja ha hing khe chung houh baha ba khe chálai ja ha, mukhoing thai ha, blung mukhoing tai se chálai ye chung to saja ou chrai phang si. Blung tha ta, chá chau ye se chung tolai se saja ou chrai phang si. Bo tini bo le chung bektogoto phai di, chung pho, bsuh le chung pho, blung tha le chá chau si nai, blung tha le, blung mukhoing le bsuh phal chá si nai hing ye. Akhe kaireing khongha naithao khe tanglai khe, phai di bo jang jang bo nuhkhlai ha ba taoh le net ni jug ba. Akhe khakchanglaimo mai wanou hing ye chung cheng samo no. Broi rao skok tor sih pho se torja ya bo pa ni bo kaireing khongha tangjamo pho se. Bono se kena khe nai yagmai ya, hing kha msong ha nai yagmai ya, nai yagmai ya. Oporat khe ye seihla ni hing ye. Hing khe seihla phi ni phi pho, kagos pho nairi phi ha. Tosil rao, tosildar, SDM office, SDM poyonto so pho se phai ye, nini bidu hingmo, nini pa officer phai ye, naiphai khaoh ye, boi boi de kauphi de bo brang asuh hu nrao no jala jontro kosto rimo ba hing SDM pho se lachi manmai ye naiphai ha. O, bo number plot ba nang no le, nang ni mmung no le hing thap thap bu ye no joto, joto luko banji pho tong ou. Aphuh wo police proshashan pho tong ou. Brang aphuh wo nai thanngphai ye, nang no mungha pho khe mai ya hing ye soi ri khaoh thanngmo Endroji song officer mane forest ni officer rao. Complain le khe mai ya. Hing ye no, lenden pai ha brang chung no case rimo pho. Are antaji case rimo pho chung case pho pailai ha. Case pho pailai ha hing khe, lenden khe no ekdom fresh. Muha pho ong ya ong tongmo se. Ong ya saha ma baro chung khe khamu, office thanng phi ya le. Ong ya saha no, asuh khe. Ekdom hotat te khe ye, brang Ganganagar ni bai, Toidu ni bai, Tellamura ni bai khe ye, brang hotat te khe phailai ye, chung no akromon khe. Rnai keng ri ha, rnai sahchi ha, blouse kutai sahchi ha, khe ye, apra to lathi rimo ri ha, thapra rimo ri ha, kasimo bai khe, chung broi rao thino. Normal mai ya ye, akhe ye, akhe, mane, akromon khe khe phaimo. Chung pho dukho pao mai ya. Bodei khe chá de chá, chá ya. Bo chung le ha wa, bo phikhlai pisa, phikhlai pisa ong pho chung le. Chung le aini sa phongthou, bsu phongthou chung le. Tre thanngthai pho kroi kha, chung le ro no tongnai ha. Ro no chánai ha. Chung le thanngthai le kroi kha. Chini jibon ni te langma thanngma se kroi kha. Chung le ro blong tha chau pho chá tongnai. Brong laiphang, brong mukhra chá ye, lairoi time pho chá tongnai. Brong nouhsih time pho chá tongnai chung le. Chung no akhe kharme pho tanglai ja di. Bo forest rao no le chung le te le hat kasing ri mai ya, chung le thoi pho thoilai na. Thanng pho thanglai nai, brang 200 bar pho case chári thou, 300 bar pho case chári thou. 100 bar pho brang jail wo da thou, chung le kri, chung le brang jail da nai hing le chung le bo zaga no le ri mai ya. Joto pho nai di, chung kagos sara bo tong ya, brang no kagos pho ri ou, brang no ruhkhlai phai ou, chung pho taoh le soi mai ya. Khe mekhe phuh wo brao forest department rao phai ye boro wo, kosto sasti khe ye broi chrai sing ya khe ye tangsa soihsa khe ye butouh khe ye thanngphai phuh wo, forest department rao le, broi forest rao le tuibi phi ladies, broi, emne forest broi rao le phai de phai? Brao broi, forest broi phai ye tangsa soihsa mdeng ya khe emne kla rao de phai ye, broi rao no spah thanngphai mda? Broi rao le tang pho tangsa ya, ma phong sa ya, abo forest se khe bo forest. Abo forest kla rao se, broi rao no forest kla rao se thanngphai mda. Akhe se brang rape khe ni pho se naikha ong se brang. Akhe brang ni forest ni office wo rule de tong kroi broi rao no ar khe blouse chikha wo, pasra chikha wo, latheri wo, bu wo khe khe anma brang joto no pho sung nai di, kendro sorkar akhe rajyo de tong kroi, chung le akhe le bo le soi mai ya, chung betha khe dukho se, dukho klom tei kosto khe se chung chája ou, abo no se brang nai yag mai ya ang mi. Nai ya souh mai ya ni ar khe brang akromon khe phai ou. Khe brao le boro wo nrao no butouh khe pai pore wo le ar de tongnang phi, ong ya khe keha suh bai khe houhgra bai khe reingkhlai mo de brao le re pai thanng phi? Abo le chung pho samai ya, reingkhlai de thanng ha, aini ata bai amung no rom tuinang thanng ha. Aini ata bai amung no rom tuinang hing khe chung pho, chini Tiprasa, chung joto pal pal khe, kosto kolongpi no, kosto no kosto hing ya. Dukho kosto no kosto hing ya, ma chaya no ma chaya, aphei kahmo no kahmi hing ya khe chung pal pal khe lama kasolai hai khe, chung pho brang, chini brouh ri phai di. Chung pho nrao ni, chung nrao no lai ri ya hing phuh khe brang tong ri phai ha. Brang ni forest rao ni akol. Khe abo brao rom ye tuinangmo, tuinang ye thanng phuh le, abo rom ye tuinangnai rao le, brao no le butouh de khe ye, aro brao rom tuinangmo rao le? A, aro le bu ya, aro wo bu nang ha na jai khe. Rao wo khacha khe bu ye tuinang thanng, khe rao wo na. Khacha khe bu ye tuinang ha na koi. Khe brao, boro wo phai ye, bu phai phuh wo, hospital nana no kláinai rao pho de tong ha? Tong phi ya na, sat jona de, hospital wo pho sari yo no thanng, hospital rao ma thanng pai ja ha. Akhe no auto wo borti tong di tong ni ha mo, abo aphei rao ka ja mi borti rao pho tong di ja mai ya. Acha, khe kautma le bodei se, lai thanngnai yo chung joto social media wo viral ongmo chung joto nuhsao ou. Abo nuhsaomo le mabre khe nuhsao mi sing khe, boro wo forest department rao phai ye nrao no, ro montang zaga ni ching yo rukhouh mi, bukhouh mi hing ye chung joto pho no nuhsao ou. Khe abo le bsa jora gboi, bsa jora kauphi abo no detail khe siya ni man ba panda wo tini yo ro wo nrao no sung ni hing ye chung phai mi sei. Khe miya khe phuh wo, forest department rao phai ye nrao no ruhkhlai thanng bai phuh le nrao le bo zaga wo tong de tongsao? Tongsao ne? Khe brao le forest broi pho de tong, forest kla rao ma chouh de phai ye ro, nrao no le bukhouh thanng phai mi klái? Omo forest la pho si ya, chla rao pho bangra nangmo, broi rao pho bangra nangmo, poila khare se. Aidroih ni chung khe kati thanng ni hing ye, kati thanngpai ni hing phuh khe, ajang ni utu thaiha phai ha, utu thaiha phai khe, forest, abo nuna lampra, Ambasa thanngmo, ajang Ganganagar thanngmo line, abo lampra wo se forest gari thaiha bathaoh tong ou. Hing khe kma bro ni forest, slái na koi nang se, slái nangma pa soi jona ka ou, hing sa ha le. Hing khe sa khe, Amle ro de phai tang. Kheno sra khe khna sao tong ha, a Chakma gari ni ada rao le sasapai ha na. Forest gari hing ye nangma le zai khe thanng ha nao le. Aro nao thing thanng de ong ha, being thing thanng de ong ha le si ya. Ajang thanng sapai ha. Mo le sra kheno baro khan gari se nuh sao tong ha. O bo broi phang kasouh phai dre, nao dawan kasouh phai dre, sinai se. Aboro wo. Naikhlai naimo le jing ye manso mtreh pho tong ha. Kwkhrang pho tong ha. TSR tongphi ye, CRPF tongphi ye, thana pa kakhaoh ri ye, oro Telamura ni sing pho se thaoh ya. Toidui ni tong ou, Jambasa ni pho tong ou, Ganganagar ni pho tong ou. O hamya tini le, jepho thoilai petma no ongnaiha, tini le hamya hema le hamya no ongnaiha hing ye. Jang ni chung khaibrung painang thanngphi ha, jang tongnaima brouh no. Khaibrung painang thanng khe mphang being khe ye, nao pho nuhpai ja khna social media pho. Being khe sao nai kheno. Abo forest diphu hing ye naiha bai, abo Ganganagar ni, abo uaingsa uaingsa no abo Ganganagar ni pho dui tara pho forest. Uaingsa bai pir khe se bah ye, buphai ni hing khe khaoh ou. Hing kheno, hing ha, man baoh ye nao phai mi, man baoh ye phai mi, nao phaimo karon pho sa di. Are, nao chini zaga no dui number snam phi ye nao ba phal chá tongphi ba, haknang business snam tong ba nao ba khe sathaih phi tong. Chung lama se hoih di, lama se hoih di hing yo. Se na khe le hoihmai ya. Hoihmai ya hing ye chung sa ha, samo le abo se mani ya. Chung dortomor som thanai se. Dortomor som thanai se hing ya khe brao koi phai ha, brao toktor. Mai se tui khaoh phai ou. Dortomor som thanai se hing khe, 100 bar pho thanng phai di dortomor som le. Hing khe lairi hoih phai ha, lairi hoih kheno. Jokhon ni ro wo souhphai khe, aini mphaiyong Hemonto no rom ha. Haranjata nung bar khe ong, nung bar khe ongphi tong hala hing ye, bung no rom kheno, chung bung no seihkhai la ni hing ye seihkhai sa khe. Forest rom phi ya na a. Asuh kheno aini bsai no rom sa phnang khou, aini bsala no rom phnang khou, aibi no busa phnang khou, ang no busa phnang khe, aini bsa rao no, nao pho nuhpai tong khna ro zaga rao no chung ma dumlaipai ja ou. Rnai sa kroi khe se ma dumlaipai ja ha. Chung pho si ja ou, saoh ni bosro no bo lama pho si ou, brom no la rama pho si ou. Ang pho youhmai ya mthai yo klái baoh ye mang jam se. Pai se pai ruh ya, are ong se brouh mai ruh ya chung. Are khe akromon khe ye brao bi aing khe ye chole phai ou. Hing khe nao pho takhu rao, mkhu rao, bongso radi rao khna ye nailai sajara di. Chung chamo chaya mang khe chini kau no pho chaya tong le tong ja nai no. Chung no naisleh ye tongnai rao, nuhsleh ye tong ja nai rao taoh. Sasa khe hing le hingpai nai no brao. Khna pho sleh ha bo brao kau no le, nai pho sleh ha bo brao ni. Tui tui no le, hing ye keha khnai le hingpai ja nai no. Je, boidei si yo saoh ni bongso jati tong ja nai khebu, brao pho bipod o hing ye nangma le hing ja nai no. Chung no gnang ni bsa phone ja ya, chung no chanai ni bsa phone ja ya. A chi ma hing ching se chaya ong sa phai jamo se, amo ma hing ching se gori. Bo bini gori thaoh souh jamo le chung se. Taoh pho achai pho mma pho, mma maha tong pho kroi dei, mpha se kroi gra chung steh pho thoipai thanng mi. Khe ong tongmo no se. Bo chung nouhthai, bo stan ni yo no se. Brao la ni hing ye hing khe. Brao pho, brao ni nouhthai no being la ni, brao ni achaimo takhu se taoh wo le ha seihlai mi, nouh seihlai mi hing ye. Khna tong le khe phorna phai, phorna bichar hing ye pho se ma khnalai phi ou. Khna tongmo. Hing khe bo le jini style no la ni hing khe chung pho ma gingsa phi ou. Hing khe bo hing ko, jang pho hamphai la hing nai tong ou ska de. Nao pho mkoih bai nuh hon ja khna. Bo dei man slái haphung rangzag pho tong khou, toibu rangzag pho tong khou. Khali blong se abo para para tong ya khou. Abo no le brao le kmang mi la ni hing phi ya. Chini bo hing pita matkari ye si khe joma paska ni se ka ja nai ya. Bo no se asi khe ye brao dokhol khe nai. Brao la nai chini se hing ye saphai phi mai ou. Khna ye nailai sajara di, khna ye nailai sajara di. Chung de jobori chung no brao onyai oporat khe ye seh ye. Being no le seihphi mai ya, chung no le brekhe ye seh ni hingphi mai ha brao ba. Kchar wo brouh pho de tongphi ha, abo pho ma uaingsouhphi ou chung. Sasuhnai brouh pho de tongphi ja ha chung no ba. Hing ye pho ma hinglaiphi ha, ma uaingsouhlaiphi ha. Hing khe ba se, auto jabo tongsa phai phuh wo purbe wo achisong achaisong saoh wo, saoh pho khaisi ya hing de steh phuh wo tongsa phai phi ha. Blong tha no se chung mai khe salai ma phaimo se. Blong laireh no se mai khe salai ma phaimo se. Aphuh le kma mi forest ni ye. Aphuh le kma mi chini ha hing mai ya. Nouh ha chouh. Chouh khe se tong sa phai ou. Nouhkhla wo tham tom sa ye chá tong phai ou. Akhe ong tong le kma mi chini ha hing phai mai ya. Hing phai di na kau pho. Aswk lanai ma hing khe, chung bu jokhon te phaiphi ha, bo brouh keha knoi. Phaiphimo bai se, brao le brao ni ha hing ye. Chung no la rang se kg kg nao le juga tong mi, abo ni case hing se saphai ou, nao rang kg kg juga tong mi le, hing se hing ou. Hing khe nao pho uaingsouhlai pai ja nai ja di, ba uaing thai nai thai tham, khe ye phamo rao bai le rang le kg kg le kalai ja mai ya. Kroi bsa ja se chung le. Abo rang bao ye, chung no nai dei no, being no pho bo. Miya khe rom tui nang na khe, Hemonto. Hemonto bai Kormointi amung no abo rom nai. Hing khe brao khe yo. Yo ha ro chung no mai ri ya, brouh bu bang phi ja ya ba chung no mai ri ya, Chakma Ghat wo chini Tripura sa rao no ong ha, brao kaso le la ri phi ja ha, brao kasomo bai no mai ri ha, mai ri le. Hing khe, abo ni hoite o, abo ong phi khe se re, bo forest hing ya nang nai ha, joto no forest under no ong le ong khna no, chung forest under le hing ya no ong. Ari pho nrao ni pata tong na le ko? Tong ou, pata le, forest under no ong khna. Are hing pho bo Mungoya block wo, bo Mungoya block wo kláisoinai mani pata no. Aro ni thing yo check khe sa te, khe chung pho khe ri nai. Rimar tong khe chung pho ri nai. Chini sat khan bao ye le, brekhe mi check khe ma tong phi. Tre basi sotoloi khe no le brekhe check khe phi ya ong. Sorkar badung nai pho. Bo Mungoya block wo kláisoinai ma no check khe khe. Chung pho khe ri nai. Ta pho ting pho khe nai. Bo no boi khe. Aro ni thing khe sa te ya nai. Abo no boi khe chung pho khe ri nai. Rimar tong khe chung ri nai. Aphuh wo bara tong khe. Brekhe mi bo chini sat khan chung bo le forest jaga ong thang phi. Bo se na sora phongthou, Congress sora phongthou. Je pho Mungoya block wo klaisoinai ma, bo ni pata no check khe ri khe, chung pho khe ri nai, khnai pho khe ri nai se chung. Rimar tong khe ri nai chung pho. Aro abo ma khe lai nai. Aswk no ong ha hing kau. Acha, khe chung social media wo nung no nuhsa wo nini rinai research ye tatma khe mo. Khe abo ni sa detail khe sa sa nai ra di, tma bebrekhe songlai thang mi, tata bebrekhe sosouh mi, khe brao ba rape ni choungphi mde ong ya khe, nekchang bai khe ro ni baihkhouh anima khe phai mde ong ya khe, ktung bai khe phai mde, chung emne naimo bai la suh so detail khe sisouh ya mba ye, sisa uaingsouh ye, tata so khe yagphi ha, tata brekhe sosouh waphi ha, abo no sisa detail khe sa ye nara de tui. Abo de. Abo khe, a jang bai chung phuaing yo job, sa job dong khe lai ha, chung khunoi thang khe skha broi rao so. Chini achaimo pho kroi. Achai se tla se kroi ba. Chini bsai rao thung phai khe se tla le tongnai ba chung le. Chung bsai rao thung phai ya khe chini tla se kroi broi rao so se chung. Hemonto keha chouh se chini achai no. Aboro chung sra ha job do khela ha, hing khe chung le bo nang mui tang khe phai ya. Bo nang dorto morson se thang nai. Chung dorto morson. Chung no hoih se hoih di. Dorto morson se thang nai. Hing khe dorto morson thang nai khe thang nai se ong khna. Brouh bu bang phi ya ba chung broi rao phuh ni phuh tham ba. Hoih hoih ha. Hoih hoih khe ro souhphai khe brekhe ongphi. Hemonto rom ha, rom gari naisoi hoih ha. Amung no rom gari naisoi hoih ha. Arphuh khe, amung no rom phuh khe bo le burchouh brouh ba. Gari naisoi hoih ha, ja kha amung no gari, amung no sokhlai thing yo. Sokhlai ha. Sokhlai ri phuh khe, arphuh khe tre siphai pho tong ou skha de. Siphai pho tong ou, darka pho tong ou, OC pho tong ou, OC darka pho tong ou. Khe forest pho tre, tre forest pho tong ou, bung sa ong ya skha. Bung le di phu ching khe ba. Tre broi pho tong ou, chla pho tong ou. Abo bung a di phu le tma phai ya. Ang no phai ye bsaoh le tang phehnai nang phi. Ai bsaoh le brekhe phai tang phai. Buktu buktu jaga no skang tang sa na bo. Boro wo tang sa ou, boro wo bo dogai nouhkha wo sono ro no. A forest le tma mai khaja besi ya le phai chikhau phai phi. Chakrnai le stroi la we chikhau mai phi. Tre forest, tre broi pho tong mle, abo bung pho tangsa phai mai mle. Abo no. Khe tre siphai silem pho phai tangsa phai mai mle. Bung le foreign sector hing khe ba. Stand bai, den bai bo ase bung ba. Bo ba tong hing khe ba. Ma bung le ar khe tangsa, ar khe broi bsaoh le tangsa, ai bsaoh tangsa phai ni nang phi bung le. Hing khe forest ni saka o le kma khe ni chung. Ang ba forest ni saka wo akoi ang, ang le broi ya ba, broi mani ba si ya ya, rung ya ya. Ang case le ri ja ha, abo mungha report souhphai ya kho. Tabon jora le mungha report mai sao ya kho? Mai sao ya kho. FIR le khe ha? FIR le khe ha, hing ya wo ang khe ha, tini jora mai sao ya kho, nang sari rao mai de mai sao nai ha, mai sao ya de nai ha. Ang thana wo tuinang bera ri ha, rnai chikhohmo pho bera ri ha, besi ar chikhohmo pho bera phnuh no ang case le ri ha. Khe nini mung sitsa? Hamdoi Rongriang. Hamdoi Rongriang ne? Hamdoi Rong.